Paisi scunsulatu, pari chi chianci in ogni so latu. Mi votu e mi rivotu. I so curtigghia su vacanti, senza genti e senza figghi. Però mi dispiaci, ma nuddu pò aiutari. Ah, si fussi sinnicu iu, ah, si fussi sinnicu iu! Ciao famigghia! Vossia benedica, papà! Benturnatu na to casa, maritu miu. Santi e ricchi, figghi mei! Bentruvata a tia, mugghieri mia. Ma chi hai? Chi ti capitau? Ma no, no, nenti mi capitau. Ma chi vuliti, matri? È stancu, havi stamatina chi travagghia, jiccatu all'acqua e ventu pi purtari un pezzu di pani. Ma a mia nenti mi dici, nun vi fazzu pena, macari iu mi susu prestu a matina pi iri a scola. Certo, ma dobbiamo essere grati a nostro padre grazie ai suoi sacrifici. Mi sento in colpa per non averlo potuto aiutare nemmeno oggi in campagna, che c'era da raccogliere i carciofi. Figghiu miu, nun ti capisciu quannu parri a sta lingua. Comu si chiama? Italianu? Ma nun pò parrari giustu u nostru dialettu niscimisi? Ah, sti giovani moderni! Nuddu dei me figghi vò fari u ma travagghiu, si cuntentanu farisi duttura, avvucata e prufessura. Ah, chi munnu persu fussi senza i contadini comu mia! E certu, iddu sulu si sacrifica intra sta famigghia, veru? Iddu sulu! Iu nun fazzu nenti secundu tia? Ma ora chi ti taliu megghiu, ma chi hai? Cu fu? Pirchì a mia viri chi nun mi pò ammucciari nenti! Ma chi sciauru fa stu sucu? Eri cunigghiu selvaggiu? Mugghieri mia, ma chi mi priparasti? U manciari ri ruminica? Ma oggi nun è ruminica, mancu Natali! Ma quali sucu di cunigghiu? Chistu è u sucu cu l'astrattu e puppetti di pani! Ah, eccu, mi pariva! Invece pi secunnu c'è u panicottu câ jaddina vecchia. No, chissa ta mangi tu, sta jaddina vecchia! Pirchì, mischina, ci livai tutti i pila e poi chissu passa u guvernu. Ma chistu è u mangiari che mi dacisti stamatina, chi tra l'altru era chiddu di l'autra sira. Ma dimmi, oltre a fari stu mangiari elaburatu, chi ci facisti di menu faticusu? Ma certi, nenti fazzu secunnu tia, hai scusutu i to mutanni di lana chi erunu tutti smanciati e ci fici un magghiuni pi to figghiu. Picchì l'ava ittari? Chi schifu! Iu a postu di to figghiu nun m'u mittissi mancu ammazzatu! Chissu passa u guvernu! No, veramenti, chissi facevanu parti dâ doti ca ni desi ma mamma quannu ni maritammu. Poi, chi facisti oltri stu sacrilegiu? Mi misi a scalari u furnu pô pani e poi. U bruciasti! No, nun è veru, chi si esageratu, pi na vota chi mi successi. Appuntu, cu na vota chi ti vinni bonu. Vabbè, comu si dici, va fatta nomina e va curchiti. E poi tirai i lasagni, lavai i linzola, raccamaiu e lavai i camisi. Veru papà, macari a mia mi nzignanu a cucinari, a raccamari e a stirari. Chi duci sta criatura, tutta so patri è! Certu, cara mugghieri mia, quantu fatichi s'affrontunu pi nostri figghi! Ora ci su autri fatichi, comu per esempiu pi nostri figghi cu travagghiu manca. E macari se vonu travagghiari hannu nesciri di stu paisi, trattati mali, comu l'urtimi di l'urtimi. Ri quantu è scunsulatu stu paisi, iu avia pinsatu, avia pinsatu. Iu mi vulissi fari sinnicu ri stu paisi! Chi cosa? Ma chistu è nu scherzu! Sta schirzannu, veru? No, nun è nu scherzu! Ma chi ti furria di sta testa vacanti? Ma comu raggiuni? Facitulu spiegari. Ma di unna ti vinni sta felice idea? Unna sbattisti? Patri miu, pigghiastivu troppu suli in campagna. Bedda matri, sfasastu tuttu. Oh, e basta, chi c'è di stranu? Prima chi turnava, visti tantu cumpari ssittatu a chiazza a jucari ê carti. E m'appi macari scanziari, chi un pezzu di sgracchiu m'ava spunnatu l'occhiu! Chi schifiu, cu sgraccava a destra, cu bistimmiava a sinistra, e i carusi ririvunu, ma chi nzignamentu ci runinu ê so figghi? Puh, pezzu di vili! Ora capisti pirchì turnai 'n casa accussì raggiatu? E allura havi na vita chi ci su sti sceni! Se fussi sinnicu di stu paisi, canciassi liggi. E chi facissitu tu? Sintimmu stu scinziatu! Mi, cu parrà, Rita Levi Montalcini! Pensu sempri a stu paisi, chi ci pozzu fari si l'omu a cori? Basta! Hai decisu, vogghiu fari u sinnicu! Papà, guarda che per noi tu fai già tanto, e poi, chi ti aiuterà a procurare i voti? Chistu nun lu supportu quannu parra incomprensibili. Caru figghiu, iu pozzu spirari nni l'aiutu di Giuvanni e Turi. Sacciu ca su esperti nni misteri di puliticanti. C'è macari ma cumpari Tanu, chi simmu amici di 20 anni. Iu sugnu ignoranti, ma iddi mi ponnu aiutari. Oh, ma nun siti cuntenta chi mi stai facennu sinnicu? Ma chi dici davveru, sinnicu? Tu? E viddanu pi giunta? Coltivatore diretto, prego. Tegnu li manu rozzi, ma la menti fina. Chistu è veru. Chi, chi hai la menti fina, veru? No, chi hai li manu lurdi. Chi vuliti diri a ma manu? Su manu di travagghiaturi. Chi vuliti, nu maritu cu li mani fini e a menti lurda? Macari, accussì i me cummari mi nvidiavunu pi ricchizzi. Inveci mi trovu a fari a casalinga, povera iu! Talia chista, nun ci basta chiddu chi havi? Iu t'hê datu na casa cu du stanzi, tu inveci stavutu ri na casa cu una stanza, to matri, to patri, setti soru e du frati e lu mulu! Ti lassu perdiri, va, cu tia risciarimiarimi nun mi duna piaciri. E viatri figghi, chi ni pinsati? Che vuoi fare il sindaco? Boh, non capisco proprio il perché. Ma spiegami, perché vuoi fare il sindaco? Sinnucu, sinnucu e sinnucu, a capisci sta lingua? Vogghiu canciari stu paisi! Se ci teni accussì assai. Ora basta, ti canusciu, quannu ti metti na cosa da testa, cu ta leva cchiù? Se vo fari u sinnucu, fallu e basta! Papà, però t'ha circari l'aiutu di qualche pezzu grossu. Ma quali pezzu grossu? Pi pezzu grossu bastu iu. Iu vogghiu vinciri con onestà e currettizza. Ora fazzu veniri ccà i mo tri cumpari. Na bedda squatra! Sta attentu chi sunu tutti i stissi! Si mangia o no? Papà, ma tu u sapi ca aspittamu sempri a tia pi mangiari tutti nzemmula? Ci simu tutti! Ringraziu Diu chi ncapu sta tavula di filu raccamatu ni fici trovari lu nostru pezzu di pani quotidianu. E iu senza vuci mi fazzu segnu dâ cruci. Ti ringraziamu, Signuruzzu. Buon appetitu! Avimu a fregari u cumpari Cicciu cu voli fari u sinnucu. Tantu è scemu, gnuranti, u nfurramu intra un saccu. Poviru lampatu! Ci aiutamu a vinciri sta elezioni, comu sapimu fari niatri. Cu sta crisi e cu sta fami la nostra spiranza, caru cumpari, è sulu frugari. Benvenuti nna ma casa. Chi vi pozzu offriri? Vuliti mpanati ri l'autra era? Mugghieri mia! Grazie, ma no, parramu di cosi seri, chi c'è picca tempu. Vulissimu divintari sinnacu di stu paisi e niatri ci vulimu dari na manu pi vinciri sta elezioni. Sì, però nautri n'ascutari pirchì tu nun havi esperienza di politica, nautri sì. Sì, propriu, hannu n'esperienza di truffaturi. Ma stu me cumpari Cicciu nun mi scuta. Ma peggiu pi iddu. Chi diciti, cumpari Tanu? Mi vuliti aiutari a vinciri sta elezioni? Iu sacciu chi sti du cumpari su assessuri di 30 anni e ni sannu di politica. Mentri vui, cumpari Tanu, vi sacciu onestu e di politica ni sapiti picca. Veru, veru, iu nun capisciu nenti di politica disonesta. Lassatulu perdiri, cumpà Cicciu, niatri sì chi simu esperti. Allura, pozzu sperari di divintari sinnucu? Ci diventi, ci diventi sinnucu, ma nautri n'ascutari. Parranu, u jattu e a vulpi. A chistu un giornu pi com'è l'hamu a travagghiari facennulu divintari sinnacu. Accussì pinsamu pi nostri interessi e pi lu paisi cu ci l'havi si teni. Cu ci l'havi si li chianci. Allura cumpà Cicciu, vui cu primettiti? Iu veramenti vulissi chi a genti chi passa di stu paisi si ferma e dici: Chi aria bona si respira, funziona tuttu, scoli, spitali, comuni. Chistu vogghiu e basta. Allura, m'aiutati a pigghiari vota o no? Sì, sì, ti aiutamu a pigghiari voti. E a frigari. Comu? E a prigari ni mittimu. Ora si nesci fora, si ncontra la genti e si pigghia pi fissa. N'atri dui viniti a destra, n'atri dui a sinistra. E vui cu siti? Me maritu nun po' fabbricari abbusivamenti, ci servissi u pirmissu. A so maritu ci u dacimu i pirmissi di fabbricari, macari abbusivamenti. Chiudimu un occhiu pi chistu, ma almenu n'ha dari 30 voti. E macari 10 liri ô jornu vi dacimu, va beni? E vui cu siti? Iu e me maritu 'un putimu pagari i tassi di l'acqua, senza parrari chi ristai senza forbici tagghienti. Non vi preoccupate, so maritu avrà i megghiu forbici dô paisi. A vogghia di tagghiari capiddi! Almenu 40 voti e 20 liri ô jornu, va beni? Iu sugnu a zia Mariù, a locandiera, haiu na locanda e haiu a chiudiri. I cunta nun tornanu, mancu i clienti gilisi si vidunu cchiù. Ti facimu veniri clienti di menza Sicilia. Ci vonnu 50 voti pi chistu e 50 liri ô jornu, prumissu, prumissu. E vossia cu siti? Iu sugnu a zia Maddalena, a panittera, e mi fazzu un mazzu tuttu u jornu. Ma veni picca genti, pirchì nun hannu i soddi mancu pi cattari u so pani. Nun vi preoccupati, 50 voti e ci sarà cchiù ricchizza pi tutti. A vogghia di vinniri pani e panini a casa semula. Lu parrinu mi fici amicu cu tutti i monaci e fici tanti prumissi pâ monaca e pâ festa dâ Madonna. Cittadini, questa sera parlerà per voi il candidato sindaco Massaro Ciccio. Non mancate, questa sera alle 18 in piazza Vittorio Emanuele il Massaro Ciccio. Votate e fate votare Massaro Ciccio. Cittadini, questa sera parlerà per voi il candidato. U travagghiu manca nni stu paisi, veru è? Ma taliati quanti campagni ci su' intornu! Se pinsassimu a coltivari sti campagni, ni facissimu sordi pi tutti. Se pinsassimu di coltivari sti campagni, cacoccili e ogghiu, guadagnassimu tutti. Ma lassatilu parrari, autru chi cacoccili e ogghiu, chi faciti? Purtati l'ogghiu e se poi cari 'n terra porta sfortuna. Vinnimu sti cacoccili comu nostru prodottu locali e vinnimu macari all'estero. Accussì l'economia dô nostru paisi si rivigghia. Speci i giovani, ca su' a nostra speranza dô paisi. Viatri anziani, at'a nsignari un mistiri ê giovani, comu fabbru, scarparu, falignami o contadinu. Parrati dî giovani, i giovani su' vili, nun vòlinu travagghiari, mancu dâ malavanniria, datici na birra e su' felici. Vi sbagghiati, zia Caterina, i giovani di stu paisi su' sperti e travagghiaturi. Massaru Cicciu, iu sugnu a zia Turidda e sugnu zitella, ma pi mia nenti ci nesci? Parrati di benessiri e po' pâ ma categuria nun ci pinsati? Certamenti, zia Turidda, vi facimu divertiri a raccamari. E a mia, chi mi pirmittiti? Haiu ottu figghi ca travagghianu all'estru, ci l'haiu a speranza di falli tornari? E a chisti dui ca campunu ccà, ci u dati un pezzu di travagghiu? Ma lassatulu perdiri, cummà, chissu mancu travagghiu ci havi, havi figghi a sistemari, ma figurati! Massaru Cè, iu sugnu a zia Tuttuzza, fruttivendola, ma nun vi criru, ccà avemu a vogghia di frutti, mi bastassi vinnilli ccà, no all'estru. Vui, massaru Cicciu, ca nun aviti né testa né scola e parrati di putiri e sordi, ma cu siti, ma cu vi cririti? Patri, Figghiu e Spiritu Santu, ma divintasti nu bistemmiaturi. Ora at'a fari 40 Ave Maria e 100 Patri Nostru. Iu sicutu a tia, pezzu di mbrugghiuni. Amunì, chistu nun sapi mancu unn'è misu. Ma chistu voli fari travagghiari a tutti, chistu è pazzu precisu, è illusu, poviru massaru Cicciu, cririti ancora a li sogna? Amuninni, va! Chistu è sulu un poviru illusu, iddu parra e iddu s'ascuta. Vi prumettu ca vi fazzu u spitali, u cinema, i scola, vi fazzu travagghiari a tutti! Ma cumpari, chi è successu? Mi lassanu sulu! Cumpari Cicciu, non mi disperati, chi issi non capiscinu nenti. At'a fari prumissi di sordi e di travagghiu, non discorsi di filusufia. Vinciti, cumpari Cicciu, grazzi a nautri, non vi preoccupati, non vi l'haiu nto 'n saccu. Noi ci continuamu a circari, niauci a destra e niauci a sinistra. Comare carissima, posso entrare nella vostra umile dimora? Ci vuliva sulu chista, curtigghiara di tuttu u paisi. Trasissi, s'accomodassi. Ma cosa vorreste ottenere se vostro marito diventa sindaco? Tanto zappatore è e zappatore rimane. Guai a vui se cuntinuati, ma chi aviti di diri, ca c'è di chianciri e vui vi faciti di cianchi tanti, ma pirchì? Chi vuliti diri? Lu zimbellu di stu paisi, sta famigghia, nun ci diventa, casumai parlanu accussì li nvidiusi e li malilingui. Ma voi, carissima, siete una donna di umile origine, un po' ignorantella, certo, vedrete, vi monterete la testa. Nun haiu bisognu di muntarimi nenti iu. Divintari mugghieri di sindacu a mia mi fa trimari. Iu restu chidda chi sugnu e basta. Su, comare, sciocchezze! Voi, moglie del sindaco, ammesso che ci diventiate, vi faranno sedere in chiesa tutti in prima fila e vi guarderanno tutti con invidia. Nun è veru nenti, allura vui, ma taliativi! Siti china di profumi artificiali, ma taliativi, aviti la faccia china di stuccu chi faciti macari impressioni. Mentri iu fazzu fetu di baccalà frittu e i capiddi nzivati r'ogghiu. Sento, sento. Cosa vorresti insinuare? Mio marito fa il dottore e non fa il villano come il vostro. E mi mantiene come voglio. E vui spinniti i sordi accussì pi la vostra muntatizza? Ma facitimi u favuri, u Signuri certi voti duna pani a cu nun havi denti. Vistu chi nun siti mugghieri di viddanu, faciti figghi, chissi sì chi vi facissinu spenniri i sordi boni di to maritu. Iu li ricchizzi ci l'hê già, li me figghi, ma maritu e a ma famigghia. Io invece voglio che mio marito diventi sindaco. Corro a dirglielo. Vincerà mio marito, u maritu miu? Ti presento a mugghieri dô sindacu persu. Ma tu, chi havi di spartiri tu cu chista famigghia? A mia mi parivutu ch'erutu intra na gioielleria. Camina, va dritta 'n casa, chi i veri cummari ti stannu aspittannu pi jucari ê carti. Ma dicci chi si va a fari la casetta, povira fimmina, trattata comu na menomata dô so maritu. I denari certi voti fannu veniri la vista all'orbi. Aviti vistu, cumpari Turi, stavota a frigammu a tutti. Veru, veru, nenti ci voli, basta paiari pi accattari na vota. Sentu sciauru di sordi e di putiri, stu paisi nu accattamu tuttu paru paru. Iu e cumpari Tanu trovamu sulu cincu vota, chiddu miu, chiddu di ma mugghieri e chiddu di ma tri figghi. Mancu mammà e me frati mi vonu dari un votu. Hannu ricivutu prumissi di travagghiu. Ma viatri dui, comu facistivu a truvari accussì tanti vota pi mia? Eccu, ccà vi vuliva, cumpà, aviti caputu oppuru no? Chistu è propriu un mammaluccu, nun si fida di mia, si fida di chisti dui. Amu prumissu tantu prumissi di travagghiu e di sordi. Amu pigghiatu tutti in giru. In giru? Farabutti disgraziati! Ora haiu caputu comu si vincinu tutti sti voti. Basta imbrugghiari a genti. Ma quindi, tuttu chistu facistivu pi 30 anni? E chi vi faciti meravigghia, si fa accussì? Allura non aviti caputu nenti pi daveru. Fari l'assessuri significa rinesciri a sistemari i propri figghi. Chi schifu, veramenti ingiustizia. Iu sugnu 'mbecilli, cridiva chi fari u sindacu era un beni pi tuttu u paisi. Caru cumpari, vi fidastivu troppu di chistu furbuni. Nisciti di sta casa! Chisti pinsavanu sulu a sistimari i so figghi e accattavanu vota. Iu sugnu onestu e sacciu chi viatri siti macari onesti. Ma ora, chi mistiri faciti? U vaccaru. Alla faccia di la carriera politica. Voi siti onestu, per chistu nun aviti ricchizza e putiri. Stu paisi nun pò cangiari mai. Papà, haiu caputu puru iu pirchì stu paisi nun si rivigghia. Talia chistu, chi fannu pô sviluppu dô paisi? Giovani, picciriddi, nun su' mancu cuntenti, nun c'è mancu nu spitali. Tanti malati 'i cancuru pi curpa dô Muossu. Chi fannu pô paisi, chi i picciriddi morunu prima di nasciri? Eppuru ci dununu nu votu a chiddi comu chissi. Nun c'è travagghiu, mancu pi divertimenti, e restunu vecchi a sputari strati strati. Poviru papà, tu nun divintirai mai sinnacu, pirchì 'un si comu a chissi. Chi successi, mugghieri mia? Ma comu, quannu su mparau u nostru dialettu? Stanotti? Menu mali, allura su riorda li nostri origini. Senza spiranza mi pari stu paisi, mancu pi niatri giovani. Eppuru stu paisi è nô ma cori, com'è bedda a so storia. Ma i cittadini u vonu fari moriri stu paisi? Aviti ragiuni, cumpari Cicciu. Ora basta, nenti ci fa. Lassati perdiri, nun ci pinsati. Bonasira, cumpari Tanu. Ni viremu rumani cu so mugghieri ô mircatu. Scola 'un ni vulisti. Nun sapi mancu scriviri, però sai fari u patri bonu. Ma no, nun esagirari, macari tu si na bona matri. T'haiu a dari na notizia, to figghia Tanina si voli spusari. Ma cu, a ma picciridda? Patri, Figghiu e Spiritu Santu! Si chiama Michele, veni dû paisi ri ccà vicinu. Chi sugnu felici! Vogghiu 300 invitati cu a banna, sunaturi, vogghiu na festa accussì! Micheli travagghia in campagna, havi tirrena cultivati ed è un picciottu spertu. Nun havi mai statu speranza a li politici. Brindamu sta notizia! Pa, domani è l'ultimo esame, mi laureo in medicina. Comu? Chi significa? Io nun supportu quannu parra in talianu. Ma chi fini subitu ora mangiari u dialettu sicilianu? No, pa, io sono orgoglioso della mia lingua, delle mie tradizioni e del mio paese e di voi. Chi significa? Chi parti e a mia mi lassa sulu? Ti nni vai n'atru paisi? Nun ci pinsari. Ti benediciu, figghiu miu. Grazie, papà. Pazienza. Mi cuntenta aviri un figghiu dutturi e non comu viddanu comu a mia. Ma chi ti successi, figghia mia? Stamatina cû prufissuri di talianu eppi chi diri ncapu na parola. E qual è questa parola? Rispetto! Pi iddu voli diri scavalcari a l'atri, inveci pi mia rispettu è na parola importanti, cioè un comportamento altruistico, giusto, papà? Brava, beni facisti, ma chi ti dissi u prufissuri? Sicuramenti u lassasti a vucca aperta. Mi bocciò a l'esami! Ma io vulissi sapiri cu fu stu sceccu imbecilli a nzignariti sta parola. Tu, papà, nun ti ricordi a stressari chi hai avutu chê ma frati? Tu nni ricivutu sempri: vinci cu havi cchiù sali pi cunzari a minestra. Mi nzignasti puru, cu è capaci di perdonari canusci u beni. Mi ni pentu. Vi putiva nzignari a frigari u prossimu pi aviri u rispettu di sta terra. E diri chi vuliva divintari sinnicu di stu paisi, ma cu quali curaggiu? Sì, a genti ti saluta e dici, chistu è massaru Cicciu, omu, nu travagghiaturi. È megghiu chistu, papà. Eternu resti, nun ti fari vèniri complessi di stu gèniri. Tu si sinnicu di la to casa. Tu e nostra matri la purtati avanti cu rispettu e dignità. U sapi chi ti dicu, papà? Nu jornu, quannu sarà, vogghiu nzignari ê ma figghi a essiri comu tia. Fermi tutti! E ora nun diventu cchiù mugghieri di lu sinnicu? A mia mi piaciva essiri taliata e nviriata di tutti. Vabbè, voli diri chi ora ti lassu, tu si viddanu, ma iu vogghiu nu maritu sinnicu. Sulu chista cosa mi capitava stasira di sentiri. Ma comu, mugghieri mia, mi vo lassari? Ma comu ti lassu? No chi nun ti lassu. Si sulu mi taliva, iu sugnu felici. Sugnu a matri dei to figghi, talia chi sunu belli. E si nun divintammu ricchi, campammu u stessu cuntenti. Pirchì chissu passa u guvernu. Chistu mi basta, chi a ma famigghia pensa beni di mia. Sugnu orgogliusu di purtari avanti l'insegnamentu chi mi resi ma patri. Evviva il sindaco Rocco! Evviva il sindaco Rocco! Evviva il sindaco Rocco! Pensu puru chi u me paisi è chinu di genti onesta, artista e travagghiatura. Sta ma genti m'ha nzignatu di purtari avanti l'onuri. Chistu è pocu, ma sicuru. E a vui, genti, chistu vi dicu, e nun mi rincrisci. Omu si nasci. Maschera i culuri, sciuri di passiuni, musica di strati, quanta biddizza chi hai. Iu ca crisciu menzu a li prati, su virdi colli e granni vallati, li campani sonunu ancora, la musica to. Sicilia, Sicilia, matri mia, nun ti vultari, sutta di tia nascinu cavaleri e sunaturi. E tu chi canti e sai che sei l'amuri e la ricchizza pi l'umanità. Iu ca crisciu e vogghiu stari. Di nuovo? Sì. Guai a vui se cuntinuati. Com'era? Guai a vui se cuntinuati. Ma chi aviti di diri? Rifalla, rifalla. Tutta di nuovo. Guai a vui se cuntinuati. Ma chi aviti di diri? Di nuovo, di nuovo, di nuovo. Aspetta, com'era all'inizio? Ma dici che si va a fare qualche... Ah, ok. Sì. Sandra, dì che ti chiami. Dai, Dario, concentrati. Si mangia! Oh. Senza ridere. Che gloria! Ma chistu? Molto stu travagghiu fattu cusu? No, elabora. Bene, dai, vai, vai, vai. E i giovani che su a nostra speranza ro paese. Che su a speranza ro paese. Ma già l'avevamo capito. Spirri piace il giovane. No, anziano. Senti, ma vai, vai, dilla, non perdiamo tempo, vai. Spirri piace. Sa fare 40 volte a me Guardalo negli occhi. Io? Compare Ciccio, no, non stai ridendo. Andiamoci, continuiamo a cercare, andiamoci a destra. Andiamoci a destra. Di nuovo. Andiamoci a destra. Guarda lui. Guarda. Ma sto per compare Ciccio non mi stuta. Non mi scuta, da capo. Rifacciamola. Dario, eh? Cu sta crisi e cu sta fama, a nostra speranza, caru cumpari, è sulu frigari qualche applauso, qualche applauso, qualche appalto, appalto. Appalto. Qualche applauso. Appalto. E non lo so! Appalto. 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 Vai. Qualche appalto e qualche progetto comunale. Vai. No. No, veramente chi se faceva una donna da bere. Sì, ciao. Vai. E allora, a mia vita che ci su sti sceni. Come si dice? Sti sceni. Sti sceni. E allora, a mia vita che ci sto Havi na vita, havi na vita che ci su sti sceni, ci su sti sceni. Havi na, e allura? Da capu. E allura havi na vita che ci su sti sceni. E allura havi na vita che ci su sti sceni. Aviti ragiuni, cumpari Cicciu, e menu mali ca stu paisi stu Natali ha dunatu cu molta stima giornalisti, fotografi. E diri ca stu Natali, e diri ca stu paisi ha rigalatu tanta genti, e diri ca stu paisi ha rigalatu una storia fantastica. A figura. Nisciti di sta casa! Via. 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 Via.